Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík, 10 mac, 2025, Ruwal Zade TV ttún aññí añár hóbor sóri hé. RDF or mozbut húciyari, zalem Mog bagir uore, News 24 or mukamuki. এরা আমাদের মা বোনকে নির্যাতন করছে, আমাদের ঘর বাড়ি আগুনে পুড়া দিচ্ছে, তারপরে হলো অনেক রোহিঙ্গা Hóbor or kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, Arusur Defense Force, RDF e Mog bagir uore zobordos húciyari diyé. Gede haliya News 24 or mukamuki ói, zalem kuni Mog ókkole Rohingya koum ókkolore kotole am, genocide, koum hótom karwai gorédde, híinore sókto bodola loi zaibo buli RDF or commander ókkole tuli dóijje. Bosídong toncíf or máze 600 or uore manúic ókkol mari félaiyé. 2024 or dani 2025 or máze becá bicí manúic ókkol mari félaiyé, honó hosúri sára. Iínor bodola RDF e hámaka loi zaibo buli News 24 or máze mozbut boyan diyé. Arusur fóus RDF din din cókticali zar buli yíanoré yó kiliyar goijjé. Ducmonottú aró bolbala ar imanor bolbala loi ducmon loi hámaka lori zaibo buli Arusur Defense Force e saf saf goríyore elan gorí diyé. Ze thaim or máze néki Bormar militeri ókkolore fottí uggúa aám gurup ókkole duñrat asé, larái gorár máze asé. Fúañti fúañti Rohingya Solidarity Organization, Arusur Defense Force, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, bekkúne zalem gormenore duñrat de thaim or máze, hé thaim or máze yó Mog bagiye zalem gormenore duñra. Zalem gormenore duñraibor fúañti fúañti zalem Mog bagi ókkole Rohingya koumor hátiyar dóroya dhái ókkolore zasé foróg gorí, hítararé yó zasé militerir fúañti fúañti hámla gorár máze aiccíl. Ze hámlagán néki Rohingya hátiyar dóroya dhái ókkolor uore goijjíl Mog bagiye, híin honókkan Mog bagiye sakses foóñsi nofaré. Yíanor máze Rohingya Solidarity Organization or Defense Force ókkole Mog bagiye beimani Rohingya koum ókkolore foróg suluk goríbou de híyan fulli buzí fari zalem Mog bagir uore zobordos hámla ókkol cúru goijjé. Arusur Defense Force aró Rohingyar hátiyar dóroya dhái ókkol. Mein ducmon óilde Mog bagi, híyanolla buli Rohingyar fura hátiyar dóroya dhái ókkolottún Mog bagire duñrannán becá bicí zorurot. Híyanolla buli Arusa, Arusu, aró Rohingyar hátiyar dóroya dhái bekkúne ettefakot foóñsi zalem kuni Mog, Rohingyar abadir ducmon, Rohingyar zatir ducmon, iínore lori zonnán becá bicí zorurot. Arusur Defense Force ókkole honóktor máze fissá nozai, zalem bagi ókkol loi mozbut lori zaibo buli News 24 or máze mozbut gorí elan gorí diyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.